Хьаргаби хъала бахъи. Хвалчабиги чуги, чиги ярагъги рагъуе къачӀана къиралас гӀадин. Инхелоса Къурбан. Пачаясул аскараз жигар бахъулеб букӀана, магӀарухъе нухал цолъулеб бакӀ букӀиналъ, Хьаргаби росу жидерго кверщаликь чӀезабизе. ЧанцӀул гӀурусаз бахъаниги, нахъеги муридзабаз гьелги къватӀире къотӀун кверщел гьабулеб букӀана Хьаргаби. 1842-абилеб соналъул ноябралда Къебед МухӀаммадил аскаралъ бахъана гьеб росу. Гьебго соналъул февралалда генерал Фезел аскаралъ нахъеги кверде босана Хьаргаби. 1843-абилеб соналъул октябралда кӀалбиччан хадуса Шамил имам Делималде вачӀана ва аскар данде гьабизе байбихьана. Гьес хабар биччана лъарагӀлъиялдасан гӀурусазул аскарал рачахъизе унел ругилан. 11 азарго чи вугеб аскарги бачун, имам Хьаргабиве ана. ГӀурусаз Хьаргаби хъала цӀакъ щула гьабун букӀана. Имамас наибзабазда амру гьабуна хьергебдерил ахал кквеян. Хъалаялъул къадазда цебе рагъ ккана. Наибзабаз лъабцӀул кверде рачӀайин лъазабуниги, хъала цӀунарал солдатал мукӀурлъулел рукӀинчӀо. Шамил лъарагӀлъиялде унев вугилан рагӀидал, генерал Гурко гьесда дандчӀвай гьабизе хӀадурлъулев вукӀана. Ноябралъул авалалда гьесул хабар щвана имамасул аскаралъ Хьаргаби хъала сверун ккун бугилан. Аскарги бачун, генерал ГӀаймакисезул магӀарде вахана. Гьенисан генераласда Хьаргаби росдаде гьужумал гьарулел имамасул аскарал рихьана. Жидехъа хъала цӀунизе бажаруларилан гьев Шураве тӀадвуссана. Сверун ккун чанго къо байдал, муридзабаз хъалаялъубе лъим къотӀизабуна. Хъалаялъул гъоркьияб рахъалда тункӀихарил нахърателги тун, солдат нахъе къана. Муридзаби аскӀоре щведал, гьез тункӀихер кьвагьизабуна. Гьенив муридзабазул гӀемерав чи шагьидлъана. 12 къоялъ сверунги ккун, муридзабаз хъала бахъана. Хьаргаби хъала бахъараблъи лъайдал, имамасул рахъалде рачӀана ЦӀадахӀариса Аслан-къадиги, ГӀахушаса МухӀаммад-къадиги. Пачаясул аскарал Хьаргаби росу бахъизе рачӀунел рукӀана. Имамасул пикру ккана, Хвартихьунеб къварилъухъ сангарги гьабун, ЧӀегӀер гӀур къазе ва пачаясул аскарал кӀкӀалахъе щведал, сангарги кьвагьун, гьезде тӀаде гӀур биччазе. Наибзабаз имамасул пикруялъул рахъ ккуна. Цинги, хехлъи гьабун, гӀур къазе байбихьана. Цояз къед гьабун, цогидаз цӀулал рахал раччун, сангар гьабизе лъугьана. КӀварас кӀвараб жо гӀурулъе балеб букӀана. ГӀурда тӀасан бухьараб кварги ккун, хӀалтӀулел рукӀана къадахъаби. Цинги къадалъан хутӀарал картӀал рацизе гӀурулъе кӀвараб чӀахӀ-херги бана. ГӀур эхеде бахиндал, имам цӀакъ вохун вукӀана. Сангаралъул ахада цо каратӀги лъун, гьенисан гӀурул лъим къватӀибе ине байбихьана. Сангар биххун иналда хӀинкъи букӀана. Щиб гьабуниги, муридзабазда гьеб каратӀ бацизе кӀолеб букӀинчӀо. ХӀажат вукӀана гӀурулъги вукъун, ганчӀаз къедги гьабун, гьеб каратӀ бацизабизе кӀолев чи. Кварицаги вухьун, гьениве Гьолокьа лъетӀахан Къебед виччана. ГӀемераб къо бихьана лъетӀаханасда, гӀурулъеги вукъун, гьеб каратӀ бацулаго. ГӀурул лъеца картӀинив къазавизе дагьаб хутӀидал, Къебед къватӀиве вахъана. Заман банагӀан каратӀ кӀодолъулеб букӀана ва гьанже гурони гьанже сангар биххун инилан ккараб хӀал букӀана. Щиб гьабилебали лъаларого, цӀакъ рахӀатхун вукӀана Шамил. Гьенив имамасда аскӀов цо херав чи вачӀана ва гьеб жинца къазе бугилан абуна. Имамасул гьумер гвангъун бачӀана. ГӀурулъеги кӀанцӀун, херас жиндирго черхалдалъун къана гьеб каратӀ. ГӀур дагьдаккун эхеде бахине байбихьана. Амма заманалдасан сангарги биххун, гӀур жиндирго рахънисан эхебе чвахун ана. БахӀарчиго шагьидлъарав херасул жаназа кигӀан балагьаниги кодобе щвечӀо. Гьеб лъугьа-бахъиналъ Шамил цӀакъ пашман гьавуна. Чанго соналъ пачаясул рикӀкӀен гӀемерал аскаразда данде рагъулел Дагъистаналъул ва чачаназул халкъал рукӀаниги, турказул пачалихъалъ гьезие кумек гьабизе къасдцин гьабичӀо. Турказул султӀанасул мурад букӀана жидер Карс вилаяталде кӀанцӀизе пачаясул аскарал Кавказалда бугеб рагъдаса регӀунгутӀи. Сверухъ ругез султӀан ГӀабдулмажидихъан кумек тӀалаб гьабизе бугилан абидал, Аллагьасул рахъалдасан гурони кумек къваригӀун гьечӀилан абулаан имамас. Цинги муъминзабазул амирас султӀанасухъе чанго кагъат хъвана. Яргъидалъун кумек гьабизе рагӀи кьуниги, гъазаваталъе чучугеян яхӀал гъурал кагътал ритӀун гурони, турказдасан имамасе щибго кумек щвечӀо.